Peter ze melireibe peu mak, kane hekatuibe peu lei. Sede Jisu ne pechu, meli ze gui lau ze rang ai lei. Nang ze pastor mak bam lu bui, evangelist mak bam lu bui, missionary mak bam lu bui. Kane, namai Jisu ne, pechu ’nnum lume hangkat changme anui du ze, pe gu meli ze gui lau, seu ze, haimena hangge rang gaibe sam nai chi ze kansambe kau de lei. Hena nang namai, nang gu tâ ze ’ndaikau tew la mei, government service tew la mei, private sector ge tâ tew la mei, ’ndaikau kau tew bam lu su nang Christianme hangkat lei di ze ne. Keraibe mai Jisu ne Peter du, a gu meli ze gui lau ze rang gaibe gum ze, meli ze ru gui rabe gu, perit, zai responsibility ze, nang dage, a dage lamui lei kaseube ze, anui chi gai bam ra hang yi lei ze rangkia gai lei. Aipau sambam ze, Jisu ne Peter du, lochum ze, neu wangme luage, Peter ne, pakechumbe neu beibe luage, perata bi gai ze, nang chi la de lau, i nang chu hungbe, seu ze, kakaibe gu, sambam gene, anui heki samai ke lei. Sam peranchi kakesangbe, chuk kakesangbe, tew mak dau la lei, nang tew ra lei, kaseube gu sambam gumbe ze, Jisu ne rang lei. Aipau sam ze, John ’ngkai 21, pedum 15 gene, 17 ge, anui chi ze kat tau lei. Chige, rangbe ze, Christianme hangkat, hera zu ’nnum lume hangkat, pechai suime hangkat chang di lei ze ne, Peter dage, gui lu lau ze rang gaibe gum ze, namai, nang lei ze sua ma, i lei ze sua ma ze, pe gu melime ramme ze gui ra. That means, chine rangbe zane, anui kat kat chu tinggeu ze, herui ge, tak singbe peitew ma lu zu herui ge peitew peisak kai ze, tinggeu gai ze bam rabe ze, chipau zu de rang dai. Chum ze, aige anui pe sambam kat keu ’ngke lei. Jisu ne Simon Peter dage acheu rang ze, Simon, Johnbe na, nang achu hung mei? Acheu ze neu de lei. Neu beibe luage eu lei ze pa ne kak de lei. Chige Jisu ne pechu, acheu na a gu melipoine ramme ze gui lau. Railangbe, pakenabe, neu dai de ga, nang achu hung mei ze neu dai beibe luage, Peter ne kak ze, eu, i hung lei, ze kak dai beibe luage Jisu ne pechu na rang dai ze, a gu meli ramme mâ pi lau, penui zu tinggeu gai lau, acheu ze rang lei. Pakechumbe, Jisu ne Peter dage neu dai de lei. Nang achu hung mei? Be de ga Peter ze cheîna pelung siabi di de lei. Peter was hurt because Jesus asked him the third time. Acheu ze English gu Bible ge rau. Anui gu zikua ga, chipau ria rau chang ma lei. Ndu chi ze, nang achu hung mei? Neu beibe luage, nang chî kam la ze lau, i nang chu hung leibe zeu, ze Peter ne Jisu du kak de lei. Chipau kak kai lube chang ga Jisu ne nalangbe rang ai ze, a gu meli ze gui lau, ze rang ai lei. Peter ne Jisu du, i hung lei, nang chu hung lei, rang ai beibe luage Jisu ne, chige, a gu melipoine ramme ze gui lau, penui mâ pie ze tinggeu gai lau, mak zai, a gu meli ze gui lau, acheu ze, lochum, kak kaibe luage, lochum ze, Jisu ne, mâ ge tew rabe kat kat ze rang lei. Chipau gu sam ze, peitew ze, peisak kai sing lau, tewsak ra hang, ketew kesak pei sing lau kacheube ma, kane, herui ge ’mpui zu gai lau, kethei gai lau, herasam ka'nzeibe, zai penui zu ze, ’mpui kechiau lia gai ze, ngua tinggeu gai lau, acheu rangbe kau lei. Chipau mai ge Jisu ne Peter du, a gu meli du gui lau ze rang ai dibe ze, namai nang i pechu ’nnum lume pe guâ tewme, anui lei ze, perit pung samkam ze pung ra hangge, kannangbe de lei. Tinggeu ze, kat kat chu keneibe sie ge, kecheu helum ze, kechung gai ze, zai mâ yibe, tew ra hangge, ka'nzeime ’mpui ge tat ra hangge, ka'nggiabe lungpung ze, kecheu gai ze tinggeu ra hangge, anui du lei rang ai de lei. Jisu ne achu hung mei ze kangneube samki ze, namai anui lei ze mirunne michu milung ge i Jisu du hung mei kacheube ze, neu lu neu dai, neu dai bam ra hangge bam kau. Jisu nai Peter bam kat kat bam sam kak lube changbe, lochum chum neu la daga, anui a tingmik ta lui ze, Jisu du i hung la mei kacheube ze, mirunne michu neu lu ze, hera du ’mphat mak ze, gudai, gudai bam ra hangge, kannang lu lei kacheube ze, mi dage herasam kiai ze ning kau lei. Zai, anui hera du hung lei kacheube ze, nang i mi tâtew gene ngaupat ra hangge chang lei. Hung lei, ’nggia lei, i hera zu hung lei lu, ’nripat lube kau de lei lu ze, anai dage mi tâtew kat du ngaupat mak la leu za, chize du kaheratbe rei lei ze Bible gene rang de lei. Chigum ze, anui Hera du kehungbe ka'nggiabe, pe sam ka'nzaibe zane, mi tâtew gene ngaupat ra, mi tâtew gene ngauchi lei ze du acheu ze rang lei. Chidaze, namai anui pe gu melidung du gui lamei gui mak se, kat-kat du kecheu lum lamei kecheu mak se, ’mpuî liangtuang tat time du, ku ai ze, ’mpau ai ze, penui hang kellum ai lamei kellum mak se, heruî ’ngka'nram hang kellummei kellum mak se, ra tâtewme du kecheu ai ze, peipat kaimei peipat mak se, zai ra tâtew ra hangge nang gu peipatbe ’ndai chui ga la se. Pei mak la leu za, anui kehungbe gu tâ ze tew mak rai de leibe ze mi runne chi ai de lei. Zai pei la leu za, ’ndaige peipat sua lu ze, ’ndaige Hera ngge tew ’ndi sua ra hang pampuî bam mu mei be lei ze, pie ze anui tâtew ’ndibi dibi ra hangge anui tâtew ke lei kacheube ze i rang ai ni lei. Hung lei lu, hung na gu meli du gui lau da, na gui rabe ze mi tâtew tewpat du ze guibe ku de lei. Na anai tâtew ze ’ndaige mei, peipatbe ’ndaige mei, anai ki kat du kechung ai ze, kecheu ai ze, ketei ketuachu ze tâtewbe ’ndaige lamei kacheube ze, anui mi runne mechu kethai mie lu ze, Jisu ne a gu meli du gui lau kacheube ze, gui kesang lamei, gui mak lameibe ze, mi kar ne mechu ’nchat mi lu ze, anui Christian tew mi ze, Hera zu hung kakesangbe mi tâtew ne ngaupatme bau tew ze lung ke lei, seube ze. Kedui ne rang lei, seube lumen tew ne rei ge pei Hera i nang